Khoernar, bala siqlan ni bawq-aeq janr-eu bala pyeuf-eu Tirsaqliq bala keuvlar-euq mae. Teungae, Yeqlursaqlaeq meuq lanr gawq ghaq-euq maqmyanr lar-aq siq. Khoernar, zaqlanr deuq-anr Yeqhawrbaq nuima tsaq-eu jeq-aer uqduq tanqkhof larni cawba naeq-eu aryamq pyeuf mae. Zaqlanr deuq ghawqmya ghaq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqsiq nya. Aqyawfmaf-anr yawmuiq-aer maeqnaeq nya-eu tiq ghaq nar, Erzaqlaf pyeuf mae. Aqyawf nar, ngaq-euq jeqhu nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghoflar taq-euq mae. Yeqhawrbaq-euq zanrdawq khofdawq-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Erzaqlaf hawr-eu Leqbir tsawrhaq deuq, zaqlanr deuq-anr Morseq-euq zanrdawq khofdawq gui naeq-awr, aqyawfmaf-anr yawmuiq-aer ghovshaw lerni, marjawv ni dzawrnaeq-euq mae. Teungae zaqlanr deuq, aqyawfmaf jawrnan ngae nan gar mr-eu hawr-eu, arsaer maqmuiq-eu jeqzaq deuq lawr-eu uqtaf, aqcawq tsawrjeuq-anr sheuq-eu gharduq miqzaq ghawq-eu heu nar, Yeqhawrbaq-anr nuima arnavni cawv ler-eu laer yasiq-euq mae. Yeqhawrbaq-euq zanrdawq khofdawq-anr yasiq ngae, nuima cawvlar-eu nmr ngeur mae. Aerkhawf teu nar, Yeqhawrbaq aqyawf nuima tsaq-eu jeq-aer uqduq tanqni cawba naeq-eu mae. Taqnoeq shaq, taqpar ngoer. Yeqhawrbaq aqjeq-anr maqya ler-eu nga laer yasiq nya-aq, teu-anr taqpar janr. Irkanr of ir-awr dzaq ir dawr ir-awq. Nawmaf-euq dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu aqgaf dzaruir-anr maqjav-eu tsawrhaq deuq-anr khawf bifnaeq-awr bidzaq-awq. Nuima shaqzanq taqmr. Yeqhawrbaq-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-aq, nawmaf-euq ghaq mae. Khoernar, ngamaf Yeqhawrbaq nae aertaq lof-aer saeqghawv bawq-aeq janr-euq ma. Teungae ngamaf-anr laqkhaq caer duidui-awr, Yeqhawrbaq nae bifnaeq laf-euq guiqlanq-anr jaceuq-euq ma. Khoernar, ngamaf teusiq-euq 24 nan-anr Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq gui-eu gharduq hawr-eu, yawqha-euq yawlaeq jadov gharduq maqaer, yawqha nae Miqyaer-anr mrbanq-euq jeq-anr nuima cawv-eu gharduq maqaer, uiqlar-eu ma. Khoernar, ngamaf bawqtsaev birtsaev-euq garkawv boftaq-euq ma. Teunar-aq, ngamaf Yeqhawrbaq-euq zanrdawq khofdawq-anr mrcaw-eu laer bisiq bimawr-eu gharduq ma. Aqmeq, aqmeq. Aerkhawf, tiq ghaq na, Yeqhawrbaq-anr sarjax dzaqtaq dawq-anr tiqkhaeq nar ngaer-euq mae. Paqlaer. Hae, heusiq-euq bala arpoeq. Paerzeur dawq-anr khaqsar nae maqciq nanr nya. Nawr Neqhaqmir bawqtov yagaq ma lor. Yeqlursaqlaeq meuq-anr tsawrhaq bijawr lanqlar-eu laer aer-eu khoer la? Jeq gardanr maqtsoeq gar aqjeq janr maqsiq. Maer beuq-euq lar kar tir lar-awr, 10 yawf-awr tiq yawf meuq-anr bijawr ir-eu jer. Euq, siqnya ma. Aqjeq mir ngaq nymrjir maqngeur maqnar-aer kur nga. Neqhaqmir meuq lafnyir mirtsaq jav-eu ngar lof ghae deuq-anr ghawqshaq gaq maqsiq nya nga. Aqgeu ngae paw ir-eu nar, paw ir-eu laer maqpaw ir maqpaw ir. Ngar kharjawr mawf gar jawr ma. Nawr jir-aq gar jawr mawf nya laer yawqha naf-aer tser nya mae. Ngar nawr lof-aer maer maqbeuq zaq ghaq le. Nawr jir ghawqmyanr maqghae ngar lof-aer yadaq mae. Aqdui paw ir nae maqgeuf nya de. Laqhaq-anr, Neqhaqmir-anr Parshar sanqpaq nae sharlaq-awr meuq bi tsov muiq khof lar-aq de. Aqyawf mirkhanq-anr uvlanr-eu ghaq pyeuf-a de. Maq, aqyawf ghawqmyanr maqjawr nya. Nymr aqyawf sanqpaq nae bi kur khof ghae nar, yawqjeq navluf aqyawf yawoer lof pyeuf khof lar mae. Neqhaqmir maqpar jawr khawf, Yeqhawrbaq aqdui har mr-eu yawqjeq navluf-anr hawmawr nga de. Yeqhawrbaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr lavmuiq khof mawf nga de. Nawq-anr tov-aer maqnoeq nya laq? Nawr jir Neqhaqmir jawr paw pyawq ma lor teu. Guiqlanq-anr maqnoeq mawrnya-eu tsawrhaq. Laqhaq-anr, irkanr ngaq poeq. Aqjeq garkawv jav-a dov. Laqhaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqjawr ir mawf nga le. Ngaq-anr aqyawf jawr paw bipyeuf mawf nga. Aqjeq laer aernaeq-euq nar, ngar aqyawf-anr, 'Neqhaqmir Yeqhawrbaq nae noeqtaq-euq jeq mrcaw luf nga de' laer aernaeq-iq, laqkhaq Miqyaer sheuqghae-eu jeq-anr mrcaw nar-aq, arnavni laqkhaq caer-eu laer maqsiq nya nga ler. Aqdui paeq maer beuq yaf nav lawr nae paw-ir ma lor. Paw-ir bif-aq. Ngaq-anr laqkhaq-anr navmaqtser, Neqhaqmir lof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr dzawgeuf mawf nya. Nawr nuima tsaq ma lor. Aqmurjir nuima tsaq ma. Tiqkhaeq nar-aq, Yeqlursaqlaeq meuq lanr anaeq-eu arnan keuvlar-euq mae. Ngamaf Yeqhawrbaq-anr guiqlanq huiq-awr, car-awr jaceuq-eu tersar, Yeqlursaqlaeq meuq yuiryuir-aer javluf-euq mae. Teubaqda nae aqcawq jawrgar jir, Yeqlursaqlaeq meuqzaq deuq laqkhaq caer hawr nuisar of-eu laer gaq keuv-ir-euq mae. Arnan teunan-anr ngaq-anr tiqjawr-ir maqngaer ler nya. Arnan nar-aq, ngar Parshar mirkhanq-anr of-ir-euq ma. Aerkhawf, Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqjeq pyeuflar laer siqnya lawnmr-aq, ngar maqof-ir. Yeqhawrbaq dawqtsaf dawqdzawr mr-eu tiq ghaq-anr tser-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ngar maqjawr-euq narkhan pyeuflar-euq garkawv deuq-anr bi boftaq-euq mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr nar-aq, Maqlaqkir laer kur-eu mae. Tawrbyaq, Yurdav tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-anr arlawr tiq lawr maqza khoer za keuvni laejae-eu mae. Aqyawf, pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu Erlaqsiq naeq-aer ghoer-eu jeq-anr zmq-awr, yawqha gharduq jirjeuq pov-eu mae. Maqmawr-eu maerlar-eu mae-aq tawr, iqnan uqduq tanqnymr aqjeq ghae de de. Haer, dawqdae gha le-euq ma nae. Awr, ngar nawq-anr lafsawq arcuiv bifnaeq mawf nya. Or, Tawrbyaq-or, nawr nmr yawqjawr navluf nuima keuvler nga de. Arcuiv nav taef-a nawq. Nawr aqjeq bi cawba mawf nya-a? Nawr narhaq-euq naeq-aer tsaqler nga. Arcuiv nav bi cawba mawf mir-a. Haer, aer-awq tawr aqjeq bi cawba mawf nya. Aqduimaf nar-aer nymrjir tiqjir-anr daer dur-eu mirnae tawr. Ngeur mae ngeur. Saqmaqliv nae oe aqdui yiqnyir deuq-eu gharduq, jaqduq jawrduq mur arcuiv nav jav nar-aer maqgar nga laer aer le. Uqduq tanqnymr heu lafkhoer nar-aer khawf yawmuiq jeq nga. Maqjir nar-aq, aqyawfmaf Yeqhawrbaq-anr uqduq tanq le-a de. Tiqkhaeq maqkhaq oe-a. Tiqkhaeq maqkhaq laer nmr maqngeur khawf, maqmyanr khaq-anr tiqpov nav oe mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq arlawr bijawr-eu laq? Aq, tov-aer maqgeuf nya. Khoernar, zmqnya paq-aer ghae arlawr jir tiq law-iq maqjav nga. Maqjir tiq law-iq maqjav laq? Tiq law nan myawqganq baftaq taq-euq taef nga nae. Myawqganq teudeuq nar-aer Leqbir tsawrhaq le. Ngar-anr tiq law taef-aer khawf bifnaeq nya laq? Tiq law nar-eu ghaq ma. Tiq law taef-aer. Nymr nae khaqmir aerlar nar tawr nae. Aqjeq janrgov-aer nawr ni aqmir-anr, sursaq meuq-anr garmanr teunav nar kaq gar jawr-eu. Nymr aqyawf siqnya nar tawr nae. Aqsur ghaq aernaeq-ir jawr-a. Nawr aernaeq-ir maqngeur ma-aer. Ma, ma. Aqjeq janrgov nya nar. Aqdui pirma yawhuiq ghaq nymr pov jir Tawrbyaq-aer dawqpar geuf nga. Caer heu gar baftaq nmr. Heugar baf-anr-awq. Yanr de. Yashawr. He, heugar shir yashawr nga laer. Her, aqciv yawkawr janr sher. Nymr tsawrhaq-euq deuq lavluiv ghaq nar, hawqjae-eu gar baftaq de. Nuirbof nar-aer garpyawr cawcaw-awr baftaq. Tawrbyaq-awq, ngamaf Leqbir tsawrhaq deuq-euq myawqganq aqgar bi baftaq-aer laer nar. Aq-awq, aqgar baftaq-ir mawfnya laer baftaq-ir-awq lawr nae. Ngaq nae-aer jeq taf-a jeq. Ir taer taeq-awq, ir taer taeq-awq. Ir-awq, ir-awq. Haq maf-or, myawqganq gar bafkaq taq-awr, uqsoer-aer lof-aer nuirbof nar-aer khoer cawcaw-awr baftaq-awr, hawqjae nar-aer gar baftaq de. Erlaqshir aqjeq mirnae uqduq tanqnymr arlawr deuq-anr kharngeur-eu deuq-anr bi zmq-a le. Tawrbyaq nar Yurdav tsawrhaq jir maqngeur nga de. Yeqlaqmir nae marmarni uqduq tanq-eu jeq muiqkhof larni teunavni laejae naeq-euq. Aerkhawf, nymr nar tsawrhaq mya tiqpav tserbymr tiqbymr maqpar bif nga. Ngeur mae. Aqdui yawqhawr yawqha taef-aer yamaf mr dzaq-ir ni, Miqyaer gar taef-aer kaf kaf-a jawr nar, yajanq saef yawduq baw nga. Aerkhawf ni, aqdui aqcawq nae mr-euq yawlaeq jeq baqdanae laqkhaq caer-eu jeq maqya bi byov-ir nga de. Yawqhawr baq gar mr khawf, tiqjeq gardanr maqtsoeq bur nae. Jarlif-anr yawqha-euq zanr yawmuiq-aer bosav-awq laer aertaq-euq maqngeur-a laq? Teumirnae ngar ghof-ir-awr ngaq-euq zanrmaf-anr bosav-ir laer ma heu. Jarlif-anr yawshuif yawdawr deuq yadzaq yadawr daef mae laer jir aertaq-euq maqngeur-a laq? Aqdui Yeqhawrbaq-anr nuima yataq nga de. Tov-aer nar, aryamq tsaqlar ngae aqyawf lavmuiq khof naeq jir mae. Maqlaqkir, zaqlanr deuq, marmar ni ghae uqduq tanq-eu jeq-anr nuima maqpar anrni pyeuf taq gar hawr-eu, Yeqhawrbaq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqmr caw ni pyeuf taq gar yamawr-euq mae. Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu zanrdawq-anr laqkhaq tiq caer mr caw-euq Leqbir tsawrhaq deuq jir, Miqyaer gar mr-eu tiqjeq gardanr maqtsoeq nga laer noeqlar taq-euq mae. Aqnyir-or, yawr tiq mawr-aer nav lawrler maqngeur ma-iq. Jeqzaq yawhuiq ngaeq-aer lawrhuiq nar ngaeq-aer guiqlanq ya mae de. Khoernar, heughaq Miqyaer lawrnaeq duidui nga laer aqcawq par jaceuq lar-a siq. Jeq maqngeur-ar, ngaq gharduq ngar laeqhmq naeq dzeur ma. Aqtaeq siq, aqtaeq siq. Aqnyir-or, heulof-aer janr maqngeur ma-iq. Iqnan ngar nawq-anr yawyaer yar laer anq naeq nya. Nawq-euq khaqkhoeq teuguv aerghaq navni poeq taef ngar nae, haeqhaeq hawsher yawkawr-aer hawlar-awq. Yawr heumawr baw myavbaef ngaq-iq. Khoernar, arsaer jir maqpar muiq nga siq. Haer, aqnyir nawr aqjeq laer aer-iq, yawr heujeq-aq heulof-aer taef mif-a. Miqyaer-euq zanrdawq-anr nar-eu arsaer maqmuiq-eu myavbaef baef-eu jeqzaq-eu deuq taq lawr laer aertaq. Ngar zeur-eu pyur par anr-eu lawnar khawf, arsaer muiq-eu yawr maqngeur nar ngar maqzeur. Yawpoeq aqjeq janr zeur-eu aer-eu nawr, heumawr taf-aer maqpar muiq mae nawq. Ghaq ma, ngar ir ma. Teunav mar nav-aer janr-eu maqloq-ar nawq. Zanr jav-eu lof-aer zanrsanrkhof-awr janrcaw nar ghaq mif-a ler. Nymr nar, uqduq tanqnymr nymrma-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq, Yeqhawrbaq nuima-anr jov ghae ler-eu nga laer maqpar sharnoeq nga. Aqzurbaq, aqjeq ghae-aq? Laqkhaq nae. Haer, heubaw miqzaq khof-eu sanqbof ngaq-iq. Ngar muiq-eu zaqmiqzaq tiq ghaq pyeuf nya ni laejae ma. Arnavni laejae khof maqmuiq-a. Laqkhaq ngaq-aer irkanr nae taedov nga. Tiqjeq-iq taqguv Aqzurbaq-or, nawr ngaq paeq naeq-aer jawr nya mae de. Tiqjeq maqya noeq-ar de. Dawqtawvluf ngaq-anr yawlaeq taef mae. Aqjeq mirtov aer-eu nawr, ngar aqyawf-anr zaq maqbaw naeq nya beu nae. Zaq baw nya maqbaw nya khawf, nymrdanq hawnar Yeqhorbaq nae laeqhmq naeq-euq jeq pyeuf nga de. Yeqhorbaq-anr nuima taq de. Aqyawf nawq-anr maqbyaerdzae-eu yawduq baw mae. Laqkhaq, mircif ngaq irkanr tsawrhaq tiq ghaq oe-aq, nawq-eu miqzaq-a de. Miqzaq yawoer ghaq laer yakur-a laq? Laqkhaq-or, nawr aqyawf-anr ghawqshaq maqgaq nya laf teu. Nuima laer arnavnav-aer jawf nya teu. Morseq nae aertaq jav maqngeur-a laq? Miqzaq-anr nuima maqtsaq-eu jav nar, miqzaq khof-eu sanqbof bofnaeq-awr, irkanr nae bi irdov laer, aqyawf zaq maqbaw nya-eu teu mir-a. Ngaq nuima maqtsaq-eu. Ngaq nuima jir lar shawr mir-a. Nymr ngar Kirsaqlaq-anr sheuqpar lar ghae mar heu. Kirsaqlaq laer, Mawrbav tsawrhaq maqngeur-a laq? Lawrjir sarjax dzaq-euq maqngeur laq? Aqcawq-euq tsawrjeuq-anr yur nar yaqhaer bi yaq ma laer. Miqyaer-euq zanrdawq-anr, aqyawfmaf aqdui-euq zaqdeuq-anr Sanqpaq Miqyaer-anr sheuqghawv-awr, Miqyaer nuideuq-anr uqduq bi tanq taef-a. Tov-aer pyeuflar nar, Yeqhorbaq aqdui-anr nuima paer taef-a laer aertaq-euq. Nawr ngaq-anr saqlaq taq geuf lar. Tsawrhaqzaq laer aer-eu jeq-aq, yawqha ghawrmawr jir yawbyawq-eu civ nar pov nae maqngeur nar. Laqkhaq, Yeqhorbaq maqngeur nar, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq-anr tiq ghaq maqbi naeq nya. Aqyawf-anr maqghoe nar, laqkhaq caer dzaeq mae laer noeq nya laf nawr. Yeqhorbaq-or, tsawrhaq deuq aqjeq mirnae tiq ghaq tiq ghaq peuq-awr, nawq-euq sarjax dawq-anr arpoeq maqtaq baw-eu nga. Maqlaqkir-or, ngaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae pirma khoerdeuq jawrgar ir-awr, aqmyanmyan nar-aq, zaqdeuq aqda-anr yawzeu baw-eu siqnya-awr, zaqkhav deuq bawle-anr yawzeu baw-eu siqnya mae. Ngar nawmaf-euq aqda ma. Aqjeq mirnae ngaq-anr yawzeu maqbaw de laer aernaeq-ir-awq. Aqnyir-or, jeqzaq zeur nae lawrler maqngeur ma-iq. Nawmaf Leqbir tsawrhaq deuq, aqjeq mirnae Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae de? Yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu laer aqjeq laer ghae gar ir de? Nawmaf arsaer maqmuiq-eu jeqzaq deuq hawr-eu, maqlo maqshar ghae-eu jeqzaq deuq lawrluf ngar nae, tov-aer janrkhawf yawbanq maqngeur-a laer nawmaf aer ngar nae, teulof-aer ghae-eu lawr-eu saer-eu jeq-anr Yeqhorbaq yalaer mae laer noeq mir-a laq? Eq, shaqjir huiqdui-aq, ghawqnyoer janr nar, arsaer muiq-euq hawr-eu maqmuiq maqpar siqlar mae. Yeqhorbaq teu-aer nae, nawmaf-anr aqyawf maqsiq nya laer noeq nya laq? Tiqnan Yeqhorbaq aqyawf-euq duqtanqnymr nymrma-anr ja pluq ni oe-awr, nawmaf Leqbir tsawrhaq deuq-anr miqdzaq nae yarhaq dar le mae. Nawr ardzaeq dzuir shaw myav de Maqlaqkir-or. Aqjeq ghae nga laer guv guv-aer tuif-eu nawq, aqcawq tiq ghaq-iq tiqjeq-iq maqaer ghaq. Yeqhorbaq aer-eu, Pirma deuq-or, nawmaf ngaq-euq aerdawq maqnarhaq nar, yaqhaer yaf gar yadaq taef-a. Khoernar, guiqlanq jir yaqhaer yaf-eu jeq bipyeuf-ir ma. Khoernar, Yeqhorbaq nawmaf-anr, Ngar jawrgar of lar-awq. Ngar nawmaf jawr paw ciqpyawr naeq ma laer paraer-a siq. Ngamaf Yeqhorbaq-anr aqgeu ngae parbi-aq le. Yeqhorbaq nyar-eu nawmaf aqyawf-anr maershuir shuir nga jer. Miqyaer-anr maershuir shuir-eu teu nar tsaq mae laq? Ngamaf Miqyaer-anr aqjox-aer maershuir shuir-euq. Aqyawf nyar-euq nawmaf tser bymr tiq bymr hawr-eu daq-eu jeq maqbif larni, tsawrjeuq jeuqlanni aqyawf-anr maershuir shuir nga jer. Nymq-mr uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javni, nawmaf nae mr za-euq tser bymr tiq bymr tiqbyan ni yurlaf-awq. Mqtav larghov deuq pan dzae jir-awr, mq heu guiqlanq dawqtawvluf byan har ir gar keuvni, nawmaf-anr aqyawf shaev-anr naeq ma aer nga. Yeqhorbaq paraer-eu, Nawmaf nae damq lar-eu jeq-anr maqbi yaler-eu, nawmaf mrluf-eu dzar-iq tiqjeq par jav siq. Aqjeq-aq, nawmaf zaqguq pyeuf ngae nae sheuq taq-euq, nawmaf-euq daefcawq pyeuf-eu miqzaq-anr Miqyaer maeqshi sarjax dzaqtaq-euq jav khawf, sarjax puiq heu ngar nae. Aerkhawf, tiq ghaq nav Miqyaer-euq aerdawq narhaq-euq mirnae teulof-aer maqjan-a. Teumirnae, nawmaf-euq nuinoeq-aer sartir yawkhav-aer taq. Yeqhorbaq nyar-eu, zaqguq ngae nae jawrlaf-euq miqzaq-anr sarjax taq peuq jer. Nymr danqghawq gar aqyawf-anr byaerdui dui nya laer aer nga. Pirma deuq zaqlanr deuq-anr Miqyaer-anr siqnya-eu yasiq tsawrganr-anr larni maeqnaeq tsovnaeq paq-aer ghae-awr, zaqlanr deuq jir aqyawfmaf-euq aerdawq narhaq paq-aer ghae-eu mae. Aerkhawf, nymr nar pirma deuq tanqpov-aer ghawqmya ghaq garma canbanq ni mrluf-eu mae. Yeqhorbaq nae sartir bif-euq dawq-anr hawngae, garkawv dovlar-eu teu nar, aqyawfmaf-euq nuima-anr nae guv laer siqlar-euq mae. Maqlaqkir, ghawqmya ghaq tov-aer pyeuf khawf, tiq ghaq nav yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae laqkhaq caer gar yamawr-euq mae. Paqlaer, Maqlaqkir, aqjox-aer nya. Aqzurbaq, ghaq taqbaq de. Nawr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq, aerdawq narhaq-eu tsawrhaq hawr-eu aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq, aqjox-aer beugar-eu garkawv yamawr duq mae. Nawr, bawrlawrpae maqngeur laq? Ngar jir nawmaf lof-aer Miqyaer gar mr-eu tiq ghaq ma. Nawmaf Yeqhorbaq-euq garkawv ja ngae, aqyawf narhaq naeq mae. Yeqhorbaq-anr guv-awr yawzeu baw uqtaf, aqyawf-euq tsawrmyanr noeqmawr-eu deuq-anr Yeqhorbaq aqyawfmaf-euq tsawrmyanr boftaq mae. Yeqhorbaq, nawmaf yawqghaq navluf-anr guiqlanq bifluf-ur. Ngaq-euq ghawrmawr Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqjawr-eu ghawqmya khof byanlar-eu khawf, ngaq-euq nuima teugar jawr-eu zaqlanr deuq-anr taev noeqmawr luf mir-a. Teumirnae ngar sanqpaq-anr tiqpov bi haw-ir naeqlaf laer shar-euq ma. Ngar irkeuv ngae-aq, Tsawqguir paq ghae garkawv yamawr-euq ma. Erlafshir, aqjox-aer nya jawrsar dov mir-a-or. Ngar beu nawr lavpaq ler maqdur-aq. Leqbir tsawrhaq hawr-eu dawqcar car deuq tawnae, nymq-mr aqyawfmaf tiq ghaq nav heugar maqjawr-aq tawq. Maqjawr-a laer, aqyawfmaf gar ir-aq nae. Paeqdaeryaq, tsaqler ngar heugar tiqpov ir sher. Mirkhanq-anr uvlanr-eu Naeqhaqmir-anr sheuqhaw naeq ir sher. Aqtaeq siqde, ngar maqdan nya. Zaq mae. Paeqdaeryaq-or, heugar Miqyaer gar mr-eu aqjox-aer nya. Leqbir tsawrhaq deuq loq-eu jeq tiqlof zaluf mae lor. Naeqhaqmir-or, ngamaf maqza lar khawf aer nya mae. Haer, aqjeq mirnae, pirma deuq hawr-eu Leqbir tsawrhaq deuq Miqyaer gar yawmuiq-aer maqmr gar zaqlanr deuq yamawr ngae, aqyawfmaf tserbymr tiqbymr maqpar daqlar mae. Zaqlanr deuq maqdaqlar-eu mirnae, Leqbir tsawrhaq hawr-eu dawqcar car-eu deuq myaq tiqpav daeyar mr dzaq-aer nga. Nawr tawr nae, ngar-eu shaqmaqciv jawr nya ma. Ngaq-anr Yeqhawrbaq-anr aqyawf-anr nuima taq-eu deuq-anr cawba naeq-awr, aqyawf aryamq tsaqlar ngae yawqjeq navluf-anr lavmuiq jir mae laer noeq mir-a. Nar Erlafshir zaqlanr deuq-anr tserbymr tiqbymr daq laer maqaer naeq-aq laf nae, nawr maqjawr ngae bawrlawr pae maqlaqkir, aqyawf hawr-eu pirma nuideuq-anr aernaeq mae. Aerkhawf Erlafshir, heugar ngamaf kuvlawv deuq-anr myawqganq deuq bibaf dov-awr, arlawv heu tawrbya-anr bifnaeq-awr aqyawf hawq dzaqduq bigeuf-aq. Paeqdaeryaq-or, myawqganq-eu deuq bafdov le sher. Aqjeq janr de. Erlafshir, nawr ngar nae aqjeq janr de. Nawr hawr-eu aqyuif aqtsu deuq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr aqjeq mir tov-aer janr de. Heu lafkhoer myawqganq deuq bafdov dzae jir-awr, uqduq tanqnymr nymrma zmq-eu keuka deuq gar bafkhof taq lar jir. Khoernar, Leqbir tsawrhaq hawr-eu dawqcar car deuq uqtaf, aqyuif aqtsu deuq-anr jir ngar jawrgar lar laer naeq-ir. Aqyawfmaf-anr aqyawf yawoer lof-aer yabi mr khof nga. Paeqdaeryaq, ngar Saeqleqmiryar zaqdoq nawmaf smr ghaq-anr arlawv heudeuq-anr bi haw bi pyav ma. Haqnaq nar nawmaf-anr cawba ghaq bi geuf ma. Khoernar, nawmaf-euq maernmr cawqdeuq-anr dzaqdzaq dawrdawr birnaeq-awq. Naeqhaqmir-or, ngar ngaeqgar-eu jeq narhaq naeqlaf sher. Ngar Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqyawfmaf-euq dzaqlaf ghovcaer aqgaf dzar uir saqloq tsir heudeuq tserbymr tiqbymr heugar myawq taq-eu arlawr sharlar laer naeq ma. Aqlawq lawq-aer ja sawr maqngeur ma-iq, garkawv teu ngar dzawrnaeq nya ma de. Yeqhawrbaq-or, ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf. Ngaq-euq zif nuigaq nae nawq-euq uqduq tanqnymr nymrma-eu gharduq laejae-euq jeq-anr tangaer naeqlaf. Yurdav tsawrhaq deuq Yeqhawrbaq-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr byaerdzae-euq taef-aer maqghaq ni, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu arnan pyeuf-eu jawrnan ngae nan-anr jir jeqgaf jeqka mr-eu mae. Iqnan aqjeq anr ler de. Dovluf meuq-a-euq yawmuiq-aer saerdov taq-euq meuq doer der nga saq-awq laer. Naqler sher. Aqjeq janr-aer teu-eu, iqnan jawrnan meuq nga laq? Naeqhaqmir, nawmaf jawrnan ngae nan heulof-aer maqmuiq-eu jeq mr-eu mirnae, Miqyaer meuq heu meuq-anr luf-ir saer-eu jeq bi keuvle-euq maqngeur nga-or. Nymr-aq yawqha nae luf hageuf coer mae. Aerkhawf, Yeqhawrbaq aqjox noeq nga. Jawrnan muiq-eu shawr-eu arnan bipyeuf-eu gharduq, ngar meuq-eu larghov deuq bi piqtaeq-awr, jeqgaf jeqka jir maqpar bimr-euq ma. Nyataf jaw keuvlar ngae, jeqgaf jeqka mr-eu deuq parlar-euq mae. Aqjeq mirnae teunav nar lavshaq naeqlaf-iq, mirlanni lafnyir yuf-awr shaqsaef mir-a. Nawmaf jir siqnya maqngeur laq? Miqyaer-euq zanrdawq-anr jawrnan-anr gar maqya mr-eu, jeqgaf jeqka maqya mr-eu laer aertaq-euq. Or-ir-aq, jawrnan arnan bimuiq bishawr-eu gharduq, Leqbir tsawrhaq deuq meuq-eu larghov bilof laer-awq. Tiq ghaq-iq taqbi anrlar. Ngaq-euq Miqyaer Yeqhawrbaq-or, garkawv heu naeq-aer tafler-awr ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf. Huiqdui dui-awr aqmyanluf zif-eu nawq-euq nuigaq nae ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf. Ngar yajanr-eu gar tiq hmq jav-a siq. Yawmuiq paq-aer can ngae de. Aqnawv lafnoer par yaeq. Haer, aqgar par ir-eu le-or. Taq ir siq ghoflar-awq. Haer, zaq aqgar par caev byov-a nar. Ngaq-euq zaq uqduq tanqnymr nymrma-anr maqle mawf-a le. Aqjeq janr maqle mawf nya bur-or. Arma taqcaev nar, tanqshar ma de. Ngaq miqzaq Heqbyaer deuq khar maqngaeq nya ler. Nawr sarjax dzaqdzeur-euq maqngeur laf? Yeqhawrbaq-anr uqduq maqtanq deuq-anr maqyu laer. Nymr-aq dawq teu-anr tiq ghaq maqmr caw-a. Heu sarjax dawq pyeuf-eu maqnga laf? Siqnya ma, siqnya ma. Nar aqjeq mir Yeqhawrbaq aerdawq maqmr caw-ir? Aqjeq mir nawq nae sarjax dzaqtaq lof-aer maqmr-ir? Pyaeq naeqlaf. Yawcaeq-aer nawq-eu zaq Yeqhawrbaq maqgaq nga tawq teu. Yeqhawrbaq guiqlanq maqbif gar laqkhaq caer nya mae laer noeq laf nawr. Ngar Yeqhawrbaq-anr guiqlanq bifnaeq-a laer shar ma. Aqjeq guiqlanq shar-eu? Nawr aqyawf aerdawq maqnarhaq gar, aqyawf maqya ler-eu jeq mr gar, Yeqhawrbaq nawq-anr guiqlanq bif mae laer noeq laf nawr. Sheuqghae-eu aqyuif deuq teulof-aer daef-eu mirnae, zaqlanr deuq tov-aer pyeuf-ir taq-euq mae. Erlaqshir-euq oeqpaq ngar khoer, baeqhawr lawq meuq-anr jawr-eu sanqpaq lar-euq aqbur-anr sheuq-eu. Nawmaf aqjeq mirnae Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr yawzeu maqbaw-ir? Nawr nawqbur aqyawfmaf-anr bi danqdzaq-aer par maqghae-a. Aqyawfmaf aqbur jir nawqtsu bi geuflar par maqghae-a. Nawq-euq miqzaq jir maqya bi geuflar. Sanqpaq Sawrlaqmoq iqbax mr-eu khoer heulof-aer garkawv baqdanae maqnga laf? Aqbawr-or, tiqjeqpaq aer-eu lor. Aqcoer coeni janr-aq, naeq jeq laer noeq-awr janrnya nya teu. Nawmaf aqjeq mir aqcawq tsawrjeuq-anr sheuqsheuq-aer yawqha jeq teunav nav mr-eu. Nawr pirma-euq aryaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mirnae, nawq-anr pirma maqpar bigeuf ma. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae jir dov-ir-awq. Zaqmae, ngar Saqmaqliv-anr jawr-ir ma. Maqgawr aqjeq-awq janrnya mae. Teu ngaq-euq oeqpaq-aer de. Nar nawr aqjeq mirnae nawq-euq oeqpaq-anr Yeqhawrbaq zanrdawq-anr bipeuq-eu? Nawr siqnya maqngeur laf? Uqduq tanqnymr nymrma-anr uqduq tanq-anr heu nar, aqduimaf-anr Yeqhawrbaq naeq-aer cawqcawq jeq muiqni cawba naeq-eu laer ngar maqjawr naeq-aer, nawmaf yawqghaq navluf, zaqlanr deuq Yeqhawrbaq-anr uqduq tanqnya ni cawba-eu gharduq, nawmaf mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr nga. Aryamq gale-eu nmr ngeur khawf, arnan nar-aq, marmarni ghae uqduq tanq-eu jeq muiqkhof lar-euq mae. Yeqhawrbaq nae ngamaf-anr mrbyan nyani cawba naeqlaf-euq yawqjeq navluf-anr ngar hawkhof-aer ngae, ngamaf lavtsoeq lar-eu ghawqmya jeq-anr yatanq puq-euq ma. Aqdui aqyawf-anr jav buq-eu maqngeur ma-iq, aqyawf sanqpaq geuf laejae nga laer. Tsawrhaq heudeuq-anr laf maqkeuv-ir-a maqpar geuf nya nga. Pilav nar aqdeuq maqjawr nar jir, aqdui-anr zaeqle gar keuvni dawq-aer laer-eu laf? Aqcawq jawrgar-euq maqmuiq-eu nuinoeq deuq anrlar-euq mae. Ngar khaq jawr mawf gar jawr ma. Nawr jir aqgar jawr mawf nya laer yawqha naq-aer tser nya mae. Aqdui paw-ir nae maqgeuf nya de. Yawpoeq aqjeq janr zeur-eu aer-eu nawr, zanr jav-eu lof-aer zanrsanrkhof-anr janrcaw nar-euq maqya ler. Aqdui yawqha yawqha daeyar maqmr dzaq-ir ni, Miqyaer gar taef-aer kaf kaf-a jawr nar ya jansaev yawduq baw nga. Uqcif maqyuf khavler ni ya noeqshaq-euq ma. Yeqlursaqlaeq ir-awr nae ha mir haw-ir ma. Maqmawr lar nya laf? Aqcawq aqdui arnavni byae nga. Nawr ngaqmaq lof-aer heugar jawr maqngeur-eu mirnae maqsiq nya. Gar yamr duidui-awr, ghaqdoer jir yadoer duidui-euq ma. Gar hmq jir kanq lar mya. Ghaqdoer jir doer saef shaw-iq mya. Aqjeq ghae ghae-aer tsovtsov-aer shaq-euq maqsiq. Aerkhawf ngaq-anr, Yeqhawrbaq-anr aqyawf nuima tsaq jeq-aer uqduq tanq-eu heu nar, ngamaf-anr laqkhaq arnavni bicaer lar-eu laer maqngaer ler nya siq. Ngamaf meuqlanr gawqluf de laer noeq taef-aer khawf pyaeq nya mae. Mardir nar Yeqhawrbaq, ngamaf-euq jan-eu jeq zifkhof larni tsovluf-eu jeq pyeuf mae. Ngar, Yeqhawrbaq nae aqyawf nae noeqtaq-euq jeq bibyan lar-eu gharduq, ngamaf-anr bi uiq bi bymr lar-euq jeq-anr tiqjawr-iq maqngaer. Yeqhawrbaq ngamaf-anr aqyawf-anr ghoe-eu siqnya larni maeqnaeq laf-awr, ngamaf-anr zifdan ni ghae larni cawba naeqlaf-euq mae. Nawmaf-euq dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu aqgaf dzar uir-anr maqjav-eu tsawrhaq deuq-anr khawf bifnaeq-awr bidzaq-awq. Nuima shaqzanq taqmr. Yeqhawrbaq-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-aq, nawmaf-euq ghaq mae. Miqyaer-or, Ngaq nae yawmuiq mr-euq jeq-anr noeqkeuv naeqlaf-awr, ngaq-anr taqngaer naeqlaf. Neqhaq mirnae khaqduq ni ghae-eu tiq ghaq pyeuf-awr, aqyawf muiqdui dui-eu Sursaq meuq-euq hawr nymr-anr jawr nae khawf Miqyaer gar mrnya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf tov-aer maqjanr-aq, aqyawf lof nar, aqyawf-euq maernmr tsawrjeuq deuq jawr-eu, garmanr kaq gar jav-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr khawf ir-eu mae. Aerkhawf, teulof-aer janr-eu teu nar, aqyawf awq maqngeur-a. Aqyawf Sanqpaq-anr aqkawq-aq jeqhu yashar-eu mae. Aqyawf aqjeq mirnae teulof-aer janr peuq-eu nga. Aqyawf yawqha-anr ghoe-awr, Sanqpaq nuima taq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mirnae nga lor. Aqdui arbar teu-anr parhaw pov ma. Meuqlanr larghov deuq-anr miqdzaq puivdzae jir-euq mirnae, ngaq-anr maqnoeq shaq-aer maqjawr taeq coer nya. Teunav nav-aer jeq ma-iq, nawq-anr aqjeq mawf-eu nya, Neqhaqmir-or? Teungae ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq ma. Sanqpaq-or, nawr ngaq-anr nuima tsaq-awr, ngaq nae shar-euq jeq biflaf ma laer ngeur nar, ngaq-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq lmqbymr jav-eu Yurdav mirkhanq meuq khoermeuq-anr ngaq-anr bi ghofler laf-awr, meuq khoermeuq bi tsov muiqler naeqlaf-awq. Le-awq tawr ma-iq, Yeqhawrbaq ngamaf naeq-aer mardir jawr nga. Aqyawf taq awv-eu lafkhoer guiqlanq tav laer shar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer taef-aer marmarni ghae-eu nuikhanq-anr bifnaeq nya-eu mirnae mae. Aqyawf, aqyawf-anr dawr-eu gar deuq-anr mr ngae, aqmyanluf guiqlanq shar-eu mae. Yeqhawrbaq jir aqyawf-anr guiqlanq bifnaeq-eu mae. Aqduimaf dzawgeuf nya-eu danqbae-eu jeq nar, aqmyanmyan nar aqdui shaqzanq keuvle teurle ngae, Yeqhawrbaq-anr ghoe-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq daefzir shaqzanq maqjav ni sarlae ni ghae nar tawr nae, Yeqhawrbaq-anr ghoe ma lor. Maqngeur nar aqdui-anr, tiqjeq teunav nav-aer maq laejae saeq ghawq ghaq taef-a laer noeqlar nya-awr, tiqpov nar, ngaq daefzir heu khawf maqgar mya-iq, Yeqhawrbaq-euq gar mr paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani jav-eu nmr ngar siqnya ma. Aerkhawf, ngar aqyawf-euq gar ghawqmya khof mrlaf-awr, ghawqmya jeq jir mr haw maqtawr. Aqcawq-anr jir bimr-eu maqngeur nar laer noeqlar nya-eu mae. Nawq-anr, Yeqhawrbaq teulof-aer ghae-eu nuinoeq-anr guiqlanq bif mae laer noeq mya lor. Nawr teulof-aer noeq ngae teu-aq, aqyawf-anr ghoe-eu lafkhoer, nawq-euq gar-anr heunav maqtser mr davlef nyani, nuikhanq khawr-eu laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq laf laer guiqlanq shar paq-aer ghae-euq mae. Tov-aer nar nawr, Yeqhawrbaq nawq-anr aqyawf-euq gar ghawqmya jeq laer mrnya ni, garma pannaeq laf gar yamawr-awr yazanq ler taef-a. Yeqlursaqlaeq meuq-anr larkeuv ngae, Neqhaqmir gar-anr aqcawq-anr taef-aer haer-awr maqbi mr-a. Jarlif-anr, aqyawf jir Irsaqleqlav deuq naeq-aer lafkeuv ir-awr, aqyawf nan yawf mqdzaq lar ngae nae, uqcif aqguir tsaeq lar ngae keuvni mr-euq mae laer aertaq-euq mae. Teugar durni, aqdui jir nuima keuv-eu lafkhoer tsawr mr-eu gharduq laeqhmq deur taq-euq nar, Yeqhawrbaq aqdui gar teu-anr mrbyan nya-eu gharduq, aqdui lof-eu ghaq deuq bifnaeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq meuqlanr uqtaf 52 nan taef-aer gawq ghaq-euq mae. Aqyawfmaf lavtsoeq lar-eu jeq-anr aqmyanluf yatanq puq luf gar nae, teulof-aer janrnya-eu teu nar, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu mae. Danqbae ngae, lavtsoeq-eu jeq, ja bu-eu jeq pyeuf gar nae, arnan nar muir-eu deuq, yawdoer janrma laer lmq lar-euq mae. Laftav paw nar, Saqmaqliv tsawrhaq, nanrma dovkhaeq paw nar, Aqmoq tsawrhaq, lafov paw nar, Aqlav tsawrhaq, nanrma gakhaeq paw nar, Aqshaqdor tsawrhaq laer, Yeqlursaqlaeq meuq-eu tiqjawq muir-eu deuq nae jawr byan jir taq-euq mae. Heu nar aqyawfmaf-anr bi tae suq taq nya laer noeq ler nya-awr guvlar nya-eu mae. Neqhaqmir aq jov-aer janr-euq nga. Aqmyanmyan yawqhar janrluf-aer janr-euq mae. Ngamaf, ngamaf-euq Miqyaer-anr guiqlanq shar ma laer aer-eu mae. Khoergar nae nar, Neqhaqmir zaqlanr deuq-anr aqyawfmaf-anr taqguv. Yeqhawrbaq Miqyaer-aq, huiqdui manrdui dui-awr, guvlar paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf gar noeqkeuv-awq laer ghaq bifnaeq-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf meuqlanr gawq davlef nya-euq mae. Muir-eu deuq, aqyawfmaf teu navni lavtsoeq khawf, gardanr maqtsoeq gar yamawr ngae, naqler nga laq? Maq, aqyawfmaf nuijeq-aer par janrlar-euq mae. Mardir nar aqyawfmaf Neqhaqmir meuqlanr gawq gar lavtsoeq-eu gharduq, tsaer smr jeq par janr-euq mae. Mawr maq laf nawr aqyawfmaf jirjir janr-euq lae, aqdui tiqpov par hawpov ma. Muir-eu deuq Neqhaqmir-anr aqyawfmaf naeq-aer mawr dzoer larni laejae-awr murjur jur-eu mae. Neqhaqmir jawrgar ir-awr, ngamaf-anr Ornor daegar tanqpuq le jir laer aernaeq-ir. Aqyawfmaf ngaq-anr lavbyov laejae nga. Muir-eu deuq, mardir maqngeur-eu garkawv pyaeqhaw-eu mae. Keqsheq, nawq nae aerlof-aer yajanr nga. Pawrbya-or, sanqbof bof sher. Nawr hawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq sanqpaq-anr puiq mawf-eu mirnae, meuqlanr par gawq muiqluf-eu mae laer, nawmaf dawqpae jawr-eu tsawrjeuq deuq jaluf-eu garkawv, Keqsheq ngaq-anr dzawrnaeq lar-euq mae laer bof ghae-awq. Khoernar, muir-eu deuq, puiq-eu deuq-anr zmq-awr, Neqhaqmir-anr murjur jur-eu mae. Aqyawfmaf nawr saefle ler nga. Uqcif paw oe nga. Uqduq tanqnymr nymrma-anr dzur zaf ler-awr, larhu kaq kaq taef-aer jawr kar-eu. Sheqmarya, ngar lof-aer tsawrhaq caev mae laer noeq nya laf nawq? Arlawr, nawr maqsiq lar nya laf? Ngar caev nar-aq, zaqlanr deuq aqjox ghae-eu nga. Uqduq tanqnymr nymrma-anr maqngeur nar, nawr maqdzur zaf nya de. Maq-a, ngar pirma maqngeur de. Ngar uqduq tanqnymr nymrma-anr le-anr nar, ngar shirgar ya keuv taef-a. Ngar tiqjeq ghae nae maqcaev yaq-ir. Dawq gaq gaq laer-aq, nawq nae laf-aer jir nga. Awq, siqnya ma. Nawr puiq-eu tsawrhaq nga. Nawr tawrbyaq hawr-eu Sanqbaqlav-eu aerdawq mr-eu maqngeur laf teu. Yeqhawrbaq Miqyaer aqyawfmaf-anr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf nawmaf deuq-anr yarhaq darluf-ur. Dzaw, haqnavni-awr ir ma. Aqdui gar jav-a siq. Aerkhawf, aqyawfmaf nae zmq-euq lanrju smr jeq lof gardanr maqtsoeq ler-aq, aqdui nae yasiq-euq nyiq jeq yawqjeq nar-aq, muir-eu deuq aqdui-anr sarjax maqbi zif-eu gharduq hawr-eu, Miqyaer gar-anr bi byaerdzae-eu gharduq, Neqhaqmir-anr janr-euq lof-aer aqdui-anr jir ghawqmya jeq nae lawqhaw lar nya-eu mae. Muir-eu deuq Neqhaqmir-anr laejae-awr murjur jur-eu lof-aer, tiqghaq nav aqdui-anr jir Miqyaer gar teunav nav-aer maqmr nar-aq, nuijeq jir mrnya nga laer binoeq lar nya-eu mae. Aqdui khawf daefzir lafkhoer Miqyaer mirkhanq aryaer khar huiq-eu jeq bipyeuf nar-aq, aqdui jir Neqhaqmir lof-aer mirtsaq nuinoeq-anr yanr nya-eu mae. Aqdui mirtsaq heusiq-anr ghawqmyanr maqghae-aer aqjeq keuvle-eu laer siqnya-eu ma. Lavtsoeq-eu deuq, Yeqhawrbaq sarkir deuq-anr ja bu-eu gharduq, maqngeur-eu garkawv deuq pyaeqhaw-eu mae. Mirkhanq tiqkhanq nav-anr nar-aq, aqdui sanqpaq sanqma deuq-anr muir nga laer ja bu-euq mae. Aqyawfmaf ja bu lof-eu teu maqngeur-eu laer, tiqkawv aqnav sar nar-anr bae ja duq dzeur-euq mae. Uqduq duq ler ngae garkawv teu aqjeq laer pyeuflar khawf, Yeqhawrbaq yawqjeq navluf-anr aqyawf nae noeqtaq-eu lof-aer byanlarni sheuqghae naeq-eu yawduq baw mae. Tiqpov aqnav lavtsoeq-eu jeq, Yeqhawrbaq gar mr-eu jeq janrgeuf-eu deuq-anr nae khawf lar nya-eu mae. Yurdav tsawrhaq tiq ghaq Neqhaqmir-anr, nawr maqshirni dzeur-ir mawf nar-aq, Miqyaer-euq zanrdawq-anr yamr banq mae laer ghaq bif-eu mae. Yeqhawrbaq-euq armaf armur nae dov-ir-euq deuq, aqdui-anr Miqyaer-euq zanrdawq-anr tiqjeq laer maqngeur nar, tiqjeq laer mr banq ni janr-eu mae. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-anr puiq-euq deuq-anr laf maqdaq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer-euq zanrdawq-anr caw tae-awr nae taef-aer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za mae laer siqnya-eu mirnae ma. Aerkhawf, Neqhaqmir, aqyawfmaf-euq maershuir-anr tiqpov taef-aer khawf maqtawv ler-aq, aqjeq mirnae nga? Neqhaqmir aqcawq navmaqtser ganr-eu mirnae nga laq? Maq, maqngeur-a. Neqhaqmir Yeqhawrbaq-anr ghoe-eu mirnae mae. Teumirnae Yeqhawrbaq Neqhaqmir-anr teudeuq-eu tsawrganr hawmawr nyani cawba naeq-euq mae. Meuqlanr gawq ghaq ngae, Neqhaqmir Sursaq meuq-anr jav-eu hawr nymr-anr ghof-ir-euq mae. Aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr dzair tiqpov parlar ngae aqjeq-anr yamawr-euq nga. Tsawrhaq deuq Yeqhawrbaq-anr sarjax zif-eu lafkhoer uqduq tanq luf gar yamawr jeq. Tsawrhaq myav ghaq taef-aer teulof-aer janrluf gar yamawr-euq mae. Neqhaqmir nae tsawrhaq deuq Yeqhawrbaq jawr paw ghoflar nyani teunav nav-aer laejae-euq. Nawr sharnoeq ngae teulof-aer pyeufluf gar yamawr ngae, Neqhaqmir-anr aqjox-aer ghae ler paq nga. Aer, ghaqmar, khar pyeuf jeq pyeuf-iq, aqsur ghaq mr nga laer bimr-awq laer khawf aernya-awr canbyov nya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf tov-aer janr nga laf laer parhaw pov kar-euq. Nawr hawr aqyuif aqtsu deuq Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma aqjeq mir tov-aer janr de. Heu lafkhoer myawqganq deuq maqdov dzae jir-awr, uqduq tanqnymr nymrma zmq-eu keuka deuq gar bafkhof taq lar jir. Miqyaer-euq zanrdawq-anr janrnan-anr gar maqya mr-eu, jeqgaf jeqka maqya mr-eu laer aertaq-euq. Or-ir-awq. Nawr sarjax dzaq dzeur-euq maqngeur laf, Yeqhawrbaq-anr uqduq maqtanq deuq-anr maqyu laer. Nar aqjeq mir Yeqhawrbaq aerdawq maqmr caw-e. Aqjeq mir nawq nae sarjax dzaqtaq lof-aer maqmr-e. Aer, Irlaqshir-euq oeqpaq ngar-eu, Baeqhawrleuq meuq-anr jawr-eu Sanqbaqlav-euq aqbur-anr sheuq-eu. Nawr nawqbur aqyawfmaf-anr bi danqdzaq-aer par maqghae-a. Aqyawfmaf aqbur jir nawqtsu bi geuflar par maqghae-a. Nawr pirma-euq aryaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mirnae, nawq-anr pirma maqpar bi geuf ma. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae jir dov-ir-awq. Aryamq gale-eu nmr ngeur khawf, arnan nar-aq, marmarni ghae uqduq tanq-eu jeq muiqkhof lar-euq mae. Aqyawf ghaq juq lar nga laf ma. Aqyawf Miqyaer-euq gar-anr sarjax zif-eu lafkhoer mr davlef-euq mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf laqkhaq caer-eu jeq jav-eu mirnae mae. Nawr mawr maqlor, aqyawf laqkhaq caer-eu teu nar aqjeq baqdanae nga? Aqyawf nae mrbyan-euq jeq teu baqdanae nga laf? Zifdui dui-eu meuqlanr jav-eu mirnae nga laf? Maqngeur nar gardanq gardzer-eu deuq nae mr-eu jeq baqdanae nga laf? Maq, maqngeur-a. Tov-aer nar, Neqhaqmir mardir laqkhaq caer-eu jeq jav-eu heu nar aqjeq baqdanae nga? Neqhaqmir Yeqhawrbaq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-aq, nawmaf-euq ghaq mae laer aer-eu mae. Aqdui nae yasiq-euq smr jeq yawqjeq nar-aq, aqdui shaqzanq-anr yatanq puq khawfni mardir laqkhaq caer nya mae. Aqjeq mirnae nga, marmarni ghae-eu laqkhaq caer-eu jeq nar-aq, Yeqhawrbaq naeq-aer cawqcawq-eu jeq muiqgar nae lar-eu mirnae mae. Neqhaqmir jir aqdui lof-aer ghae-eu tiq ghaq mae. Aqdui, Neqhaqmir, Morseq hawr-eu Yawrshuv lof-aer, Yeqhawrbaq zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr gar maqya mawr haw-eu laer siqnya-eu ma. Aerkhawf aqjeq nga, Neqhaqmir jav-euq aqyawf-anr cawba naeq-eu jeq nar-aq, guiqlanq shar-eu jeq, jan-eu jeq, Yeqhawrbaq-anr nuima taq-eu jeq, heudeuq pyeuf mae. Yeqhawrbaq aqyawf-anr aqmyanluf cawba naeqluf-eu yawduq baw-awr, aqyawf-anr sheuqghae naeq-awr, aqyawf nae laejae-awr mr-euq jeq-anr guiqlanq bifnaeq-eu mae. Nymr iqnan jir Yeqhawrbaq aqdui-anr guiqlanq bif luf mae. Aqdui aqyawf-anr guiqlanq shar-awr, aqyawf-anr jan-eu uqtaf, aqyawf aqdui nae laejae-awr mr-eu jeq-anr guiqlanq bif mae laer janluf-ur. Yeqhawrbaq aqdui-anr Neqhaqmir lof-aer yawqha-euq gar-anr bimr byan nya-eu gharduq, nuikhaq hawr-eu ghaq-euq uqtaf, naqsuirni ovshaw nya-eu jeq hawr-eu, ovcoer-eu jeq heudeuq bif-eu yawduq baw mae.